दिया कर चली गई। मक्या भी पाकी ने हुकई गया। क्या करते थे साजना, तुम हमसे दूर रह के। हम तो तड़के में अकेले सोयाबीन काटा करते थे। अरे यार, कई दिमाग खराब करो यार। मूं कई भी कहूँ तो भटाक बस में कूदी पड़ो यार, दिमाग खराब करी रह्या खाली में यार। का रे गंडमरी औलाद, तू यहाँ गाना गावा ने आयो? हाँ? चाल उठ, सोयाबीन काट, फालतू रोल पट्टा मत कर। हाँ, हाँ, आई रो हूँ, रुको, तैयार वेवा दो मने थोड़ो। आई रो हूँ, ऐसा उतावरा मती वो। तैयार वेने के बाप री शादी में जाणो? सोयाबीन काटणी है। उठ। अरे रुको यार, थोड़ा थोड़ा तड़को कम पड़वा दो। फिर मंडू, नी तो मूं क्यूट थी कारूलाल बनी जाऊंगा। अगर तू थोड़ी देर और नी उठ्यो, तो थने कारूलाल तो नी, ने मारी मारी ने मांगीलाल जरूर होने। अरे, आई रो, आई रो, आई। हाँ, साल, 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 फटाफट साल। हाँ, देखे मन्ने मंडी जावाती, नितर दांतेड़ा भन भन नट चाल रहा है, उड़ाय दूंगा। बेटा, खेती करनो खेल नी है बच्चा रो। यार, बात तो मूं कदी री हमजाड़वा री कोशिश करो थाने कि खेती करनो खेल नी है बच्चा रो। जेरो काम जिने ज धारे। यो थाणो काम है, सोयाबीन काटणो, यो थाने ज धारे। हूँ जा रो घरे, मानती कर। मार दो और बगड़ा उतर ले जा यार। ए गंडमरी औलाद, बात तो हुण जा पूरी। हाँ, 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 कई दो, फेर सा जाऊं। खेती करनो खेल नी है बच्चा रो, तेल निकली जा अच्छा अच्छा रो। कोई क्यां जाई रो है, माता पाणी आई, सोयाबीन कटा ले। हाँ? घरे जागा बापड़ा, दांतेड़ा उसाल रहा है, सांग दूं हाँ। काट सोयाबीन।